عبداللہ امام یوٹیوب چینل ءَ سبسکرائب بکنیں۔ سلام دروت گلیں چاروکاں، من شمئے کستر سلمان امین۔ او ما اے وھد ءَ گپ ءَ ایں عبداللہ امام یوٹیوب چینل ءِ نیمگا چہ۔ او مرچی ما اتکیں کورا، کورا چوش کہ سنگتاں گوفگے جتا۔ او گوفگ زی سنگتاں اسر وھدا جتا۔ ما شما پیش داریں گوفگ ءِ ہما کار باں یا کہ ہما چیز باں ما شمارا پیش داریں۔ او دومی گپ اش گوفگ ءِ ماہیگ ہم ما شمارا پیش داریں۔ او گوفگ چون ماہیگی۔ او بچارے۔ ما ہم شنگ جاؤگاں گوپگے نیمگا او شمارا گوپگ ہم پیش داریں۔ او گوپگا چنچو ماہیگ گپتا، باقاعدہ ماہیگ مرچی حساب کنگ باں۔ او چوش کہ سنگتاں، ما ہمے گوشگ لوٹیں کہ سنگتاں زیت جتا او ما انو اتکیں اے وہدا لیٹ۔ او ما چاریں چنچو ماہیگ گپتگیں، مئے ارادہ کہ ما ماہیگا کشن وریں۔ او بیا چاراں۔ کنجانی ٹولی او لیلڑی آلا، شیریں تئی بولی او لیلڑی آلا، اے کنجانی ٹولی او۔ ما اتکیں گوپگ سرا، سلمان اوشتاتاں۔ شاہ سلمان۔ او ماہیگ گشاں، مشورہ کو ماہیگ شمارا پیش داریں، ما ماہیگ کی دستیں گوشت کی، ماہیگ گشاں۔ ماہیگ ءَ جیسا کور ماہیگ کناں، بلے کہ نام است تقریباً من نزاناں۔ ایشی نام نے، کہ نوکیں ماہیگے۔ اے نوکیں ماہیگے اتکا کہ ہمیں انگی اور اللہ چران نے پورا کیا آتا، اے ہمیں ماہیگ ہم اتکا اے والا۔ ادا ایسا مزن ماہیگ ہے۔ اے دگہ یک مزن ماہیگ ہم چلا گیا، مزن ماہیگ ہم اس سے باہر چکا۔ ہاں، اے مزن ماہیگ۔ اے ہو گیا میلے۔ ہاں، باقی ماہیگ ایشیں۔ او سکتر جنگ۔ اے مربع ایں۔ اچھا، اے مربع ایں، ما مربع کناں، بلے ایشی ورگ ءَ یک الگ یک چسکے، الگ یک مزہ ایں۔ آ مربع گوادر ءَ شما ورگ ءَ، آ مربع نہ ایں۔ اے مربع الگ یک چسکے، الگ یک وشی۔ او ورگ ءَ چنانچہ شمارا پدا گوشاں کہ ایشی وشی چی ایں۔ او مستریں مربع ایشیں۔ ما اتکیں، ما اشی واسطہ اتکیں، پرچا کہ ما ہمے تیپک لوٹوکیں، بلے اے وہدانی تیپ سک باز کم کیتی۔ و انچو گوشاں کہ اسر ءَ رند یا کہ ہما ٹیم مغرب تھی، ہما وہد ءَ تیپ کیتی۔ بلے ما اتکیں، مئے ماہیگ ہما مئے کسے مئے دماغ ءَ جتا کہ ما کجام چیز ورگ ءَ اتکیں، بلے اے ماہیگ ورگ ءَ اتکیں۔ اے ماہیگ ءَ تیپ کیتی ما۔ تو بلے کہ تیپ سک باز کم گپتگی، او مربع زیادہ ایں۔ بلے منی جن تانے اشی ہوا۔ سنگت عبداللہ امام، عبداللہ ڈوکی بڈا کتگ ءُ برگ ءَ ایں، باقاعدہ ڈنگرانی سرا ایر کنگ ءَ ایں۔ چونکہ مئے وفگ زی سنگتاں جتا بیگاہ ساعت اسرا۔ او سنگت یوٹیوبر عبداللہ امام ہمیشی ہمیں مردے یوٹیوب چینلے۔ او مرچی چون چہ کاراں ایں۔ سنگت عبداللہ، تو چی گوشگ لوٹے بری مرچی کی حوالہ؟ ماہیگ چون، ماہیگ پیدا کیا کہ نا؟ چون یعنی گرگا زیون بچ کا گپتا۔ یعنی کسانی چہ ما اتکیں، ما دلمانگیں مرچی مارا ماہیگ بواری نے قربانا۔ ما خاص کر ترا ما اور تو چونیں کار موڑا نہ۔ اچھا، ترا وہ ماہی بس ٹھیک ایں، مئے ودار ایں بری۔ سنگت سک محنت کنگا ایں بھائی۔ آ مئے گوفگے سرے گستی۔ سلام دروت گلیں چاروکاں، ما اتکیں اے وہدا وتی سنگتانی نیمگا۔ اے سنگتانی محنتانی مزدک استیں ما ماہیگ ورگا ایں۔ او اولی نام سنگت کیتے، سنگت وہاب بلوچ ایں۔ من نام واب، واب گوارم، ما مچی گوپگی تا، گوپگا سک باز ماہیگ آئے گئے، مزن اے، اے ماہیگ، اے ماہیگ۔ او سنگت واب گپ تا، نو دیما روان کنے، سنگت پیش دارگ لوٹیں، سنگت سک باز من کے اتکی تا، اے وہدا سنگت سک باز جوت کنگایا۔ او سنگت واب کشا نندوکا سنگت سنگر واجہ عبدوس گل۔ عبدوس گل ہم شمارا پیش داریں۔ سک باز محنت کنگا ایں۔ سنگت آورتا دو سے گانا ءِ واسطہ، بلے افسوس کہ شکار ہم بستا۔ سنگت عبدوس گل، تو چی گوشے قربان، تو باقاعدہ؟ اے گوم ابھی میں دیوانا، میں دیوان آوادگی قربانا۔ تو گپ برابریں گپک، مرچی الحمدللہ ماہیگ ہم پیداک انت، بچک انجوائے سک کنگا ایں۔ او تو برے انجوائے کنگایا۔ وہ لوگا انجوائے نہ بیت۔ گانا ہی۔ انجوائے لوگا نہ بیت۔ اے گانے مشہور عبدوس تے باقاعدہ ہی، چوشن ویڈیو تا کیتی۔ او دومی، بیا جان تو گپ بھی بجا لے۔ درستا پیسر دن جاگا پیش دے۔ ما درستا پیسر تو واپس کے جاگا اڑتا۔ پتہ شکاری مردم پیسر وتی جاگا اڑتا۔ اے نزانا بے تعلیم گرما کوشتا۔ اے گپ حقیقت ہے بالکل۔ شیخ کے چیزوں منو گرا۔ او دیما شمارا انگا پیش داریں مزید عبدوس نور ءِ گانا ہے، عبدوس گل ءِ۔ عبدوس نور سنگتے پنجگور ءَ، بلے دفا در ات۔ او عبدوس گلے یک گانا شمارا اشکنائیں نی۔ او۔ نام چون نامی دنیا ہمارا باستا، اے نام چون نامی دنیا ہمارا باستا، منی نام پشت مرچاں ترا نامی دگار استا۔ واہ، استاد۔ منی نام پشت مرچاں ترا نامی دگار استا، اے نام چون نامی دنیا ہمارا باستا۔ واہ، اڑے۔ تئی ناز و تران و بچکند داستانی من جڑینتا، تو چارتگ منارا من پر تو شعر باستا۔ واہ۔ تو چارتگ منارا من پر تو شعر باستا۔ اے واجہ شما ماہیگاں۔ سنگت علی اشی کہ دے۔ ماہی گپتگاں او یوسف علی بیار۔ علی آں اڑے پشتاں، علی دے کاپی کنے گڑ پچنے۔ اے سنگت نام کئے ایں؟ سوہیل نہ ایں، سوہیل فلم امین گونی ایں۔ گو۔ منا انڈیا علی بٹ پجہ کاری، من ودرو شاری سر زانا۔ آؤ، سرپدے مدرو۔ اڑے ماہیگ چو مکنے نا۔ بھائی باز ہے نا۔ بلوچ ہمشی سوہیل امین صاحب ہے، ماہیگ آورتگاں۔ ماہیگ و کرشاں۔ یہ ماہیگ دنت زندگی ہیں، اشیں گندگی شما۔ تو تیپ یوں ما چی راشاں درو تیپ ہاں۔ ما چنا اتکی ہیں، وچی اسی ورگا تیپے۔ تیپے، او تیپے باقاعدہ چیزے۔ بہترین چیز ہمشی او ہے۔ ورگ زانے تیپے ہاں۔ او نہ چی گوشتو نہ زانے۔ وش بھی تیپ۔ بلوچستان میں باغ و بہارے، کدیں کائے منا تئی انتظارے، کدیں کائے منا۔ ما شمارا ہمے گوشگ لوٹیں کہ ما ونکر ماہیگاں دا پچگاں۔ چوشکہ اے ماہیگ کہ ہستاں، اے ماہیگ چونا درستاں چہ پیش ما اے گپ آیتیں کہ اے مچھی توگا پر ہوشی۔ واہ۔ چی شپکاں جنگ با۔ شپکاں جنگ با جال چونا سرا ہے۔ پچگ با چونا۔ بلے آ انو وشتر شک ہے۔ آ میں بلوچ ٹائم باز سسٹم کم ہے۔ یا بلوچی گوشگاں کہ سنگت واہ۔ آ بلوچ سسٹم شپکاں و اشکران پچانتے آ وشتر او۔ بھی نا۔ بلے چوش کہ بات باز کم ہے، وہ انو ٹائم اتکا 4 بجے ما وہ چوش کہ میدہ آلی کی۔ ما نو ہمیں جلدی توکا ہیں، ما ہمشی روگنا پچگیں اورا۔ باقی ہمیشہ نا۔ باز آرت مجا۔ ہم چی کنگا تو؟ ما ہمشی دیم پر دل شو قانون افروش۔ بور، بور، دلا بور، مانی، خدا، دلا شو خدا مت نا۔ پروش، سلمان، بور، رے۔ بلے سنگت اسے قانون پروشی، نہیں۔ نہیں، نہیں، تو قانون۔ مہمانی طرف پروشی۔ ادا مہمان خواہی نہیں، مہمان ہم آپا کنا۔ مہمان یہ۔ یہ وان چوی نہیں۔ منا داشت کے نا۔ بلے وسیم قانون پروش میں اچ نہ گو، ہاں۔ او۔ وسیم قانون پروش تھا۔ سلمان بیا۔ او سلمان۔ سلمان نشتا۔ آمدے۔ سلمان نشتا ہمشہ۔ تو مانے نگنا ایر کنے۔ سنگت ہمارا مائی پت خدا ماشاءاللہ مبارک تئی واب جان باز باز منت وار یار۔ نہ سلمان جان میں تو کا غلطی کمی کی شفت ہمارا معاف کر۔ اچھے چھوڑی غلطی نہ سلمان ہم منت وار شما میرا قربان۔ ویڈیو جوڑ کتا کو شما میرا ہمارا زندہ خدا سلامت بات ہے۔ مانی میرا زندہ سنگت شیخ اسی نام گرک مبی گرائی۔ پرانی کے میرا باقی شیخ جتی باز باز منت وار قربان۔ سلامت بات ہے، نہ، نہ، باقی ما انشاءاللہ جنزان میں کنیں۔ نیم کا تکلیف کی نہ، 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 سلامت، سلامت۔ باقی ہم تو موتی ویلوگ آسرا کنے۔ او سلامت بات ہے، ہر کجا ہے، مہربان بات ہے، منت وار۔ پدا سفر بکنا دائمی تری زندہ، بلے تلو